मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। अज्ज फ्ही इक बारी मन की बात दे राहें तुंदे सभनें करोड़ें बद्धे मेरे परोआरजनें कन्नै मलाटी दा मौका थ्होआ ऐ। मन की बात च तुंदा सभनें दा स्वागत ऐ। किश दिन पैह्ले देसै ने इक ऐसी उपलब्धि हासल कीती ऐ, जेह्ड़ी असें सभनें गी प्रेरणा दिंदी ऐ। भारत दी समर्थ दे प्रति इक नमां विश्वास जगांदी ऐ। तुस लोक क्रिकेट दे मैदान पर टीम इंडिया दे कुसै बल्लेबाज दी सैंचरी सुनियै खुश होंदे होगे, पर भारत ने इक होर मैदान च सैंचरी मारी ऐ ते ओह् बड़ा खास ऐ। इस म्हीने 5 तरीक गी देसै च यूनिकॉर्न दी गिनतरी 100 दे आंकड़े तगर पुज्जी गेई ऐ। ते तुसें गी ते पता गै ऐ, इक यूनिकॉर्न यानी घट्ट कोला घट्ट 7500 करोड़ रपें दा स्टार्टअप। इʼनें यूनिकॉर्न्स दा कुल मूल्यांकन 330 बिलियन डालर यानी 25 लक्ख करोड़ रपें कोला बी मता ऐ। यकीनी तौरै पर एह् गल्ल हर भारती लेई मान्नै आह्ली गल्ल ऐ। तुसें गी एह् जानियै बी हैरानी होग जे साढ़े कुल यूनिकॉर्न्स चा 44, 44, पिछले बʼरे बने हे। इन्ना गै नेईं, इस बʼरे दे त्रै-चार म्हीनें च गै 14 होर नमें यूनिकॉर्न बनी गे। एह्दा मतलब एह् होआ जे वैश्विक महामारी दे इस दौर च बी साढ़े स्टार्टअप्स वैल्थ ते वैल्यू कायम करा करदे न। भारत दे यूनिकॉर्न्स दी औसतन सालाना विकास दर अमरीका, यूके ते होरनें केइयें मुल्खें थमां बी मती ऐ। विश्लेषकें दा ते इब्बी गलाना ऐ जे औने आह्ले बʼरें च इस गिनतरी च तेज उछाल दिक्खने गी मिलोग। इक खरी गल्ल इब्बी ऐ जे साढ़े यूनिकॉर्न बन्न-सबन्नता आह्नने आह्ले न। एह् ई-कॉमर्स, फिनटेक, एडटेक, बायोटेक जनेह् केईं खेतरें च कम्म करा करदे न। इक होर गल्ल जिसी में मता म्हत्तवपूर्ण मन्नना, ओह् ऐ जे स्टार्टअप्स दी दुनिया न्यू इंडिया दी भावना गी दर्शा करदी ऐ। अज्ज भारत दा स्टार्टअप तंत्र छड़ा बड्डे शैह्रें तगर गै सीमित नेईं ऐ, लौह्के-लौह्के शैह्रें ते कस्बें थमां बी उद्यमी सामने आवा करदे न। एह्दे शा पता लगदा ऐ जे भारत च जेह्दे कश नमें-नमें विचार न, ओह् वैल्थ बनाई सकदा ऐ। साथियो, देसै दी इस कामयाबी दे पिच्छै देसै दी युवा शक्ति, देसै दे हुनर ते सरकार सब्भै मिलियै जतन करा करदे न। हर कुसै दा योगदान ऐ, पर एह्दे च इक होर गल्ल म्हत्तवपूर्ण ऐ। ओह् ऐ स्टार्टअप दी दुनिया च राइट मेंटोरिंग, यानी स्हेई मार्गदर्शन। इक खरा मार्गदर्शक स्टार्टअप गी नमियें उंचाइयें तगर लेई जाई सकदा ऐ। ओह् संस्थापकें दा स्हेई फैसले लेई हर चाल्ली कन्नै मार्गदर्शन करी सकदा ऐ। मिगी इस गल्लै दा गर्व ऐ जे भारत च नेह् बड़े मते मार्गदर्शक न जिʼनें स्टार्टअप्स गी अग्गें बधाने लेई अपने आपै गी समर्पित करी दित्ता ऐ। श्रीधर वेम्बू जी होरें गी हाल च गै पद्म सम्मान मिलेआ ऐ। ओह् आपूं इक कामयाब उद्यमी न, पर हून उʼनें दूए उद्यमियें गी त्यार करने दा बी बीड़ा चुक्केआ ऐ। श्रीधर जी होरें अपना कम्म ग्रामीण इलाके थमां शुरू कीता ऐ। ओह् ग्रामीण युवाएं गी ग्रां च गै रेहियै इस इलाके च किश करने लेई प्रोत्साहित करा करदे न। साढ़े इत्थै मदन पडाकी जनेह् लोक बी हैन, जिʼनें ग्रामीण उद्यमिता गी बढ़ावा देने लेई 2014 च वन ब्रिज नांऽ दा मंच बनाया हा। अज्ज वन ब्रिज दक्खनी ते पूर्वी भारत दे 75 थमां मते जिलें च मौजूद ऐ। एह्दे कन्नै जुड़े दे 9000 शा मते ग्रामीण उद्यमी ग्रामीण उपभोक्ताएं गी बी अपनियां सेवां उपलब्ध करोआ करदे न। मीरा शेनॉय जी बी ऐसी गै इक मिसाल न। ओह् ग्रामीण, जनजाति ते दिव्यांग युवाएं लेई बजार कन्नै जुड़ी दी हुनर सरबंधी सिखलाई दे खेतर च काबिले जिकर कम्म करा करदियां न। में इत्थें ते किश गै नांऽ लैते न, पर अज्ज साढ़े बश्कार मार्गदर्शकें दी कमी नेईं ऐ। साढ़े लेई एह् बड़ी खुशी दी गल्ल ऐ जे स्टार्टअप लेई अज्ज देसै च इक पूरी सहायता प्रणाली त्यार होआ करदी ऐ। मिगी विश्वास ऐ जे औने आह्ले समें च असेंगी भारत दे स्टार्टअप वर्ल्ड दी तरक्की दी नमीं डुआरी दिक्खने गी मिलोग। साथियो, किश दिनें पैह्ले मिगी इक ऐसी दिलचस्प ते आकर्शक चीज मिली, जेह्दे च देशवासियें दी रचनात्मकता ते उंʼदी कला सरबंधी प्रतिभा दा रंग भरोचे दा ऐ। इक तोहफा ऐ, जिसी तमिलनाडु दे थंजावुर दे इक आप सहायता समूह ने मिगी भेजेआ ऐ। इस तोहफे च भारतीयता दी खुशबू ऐ ते मातृशक्ति दे आशीर्वाद, मेरे उप्पर उंʼदे हिरखै दी बी झलक ऐ। एह् इक विशेष थंजावुर डॉल ऐ, जिसी जीआई टैग बी मिले दा ऐ। में थंजावुर आप सहायता समूह गी चेचे तौरै पर धन्नवाद दिन्ना जे उʼनें मिगी मकामी संस्कृति च रचे-बसे दा एह् तोहफा भेजेआ। उʼआं साथियो, एह् थंजावुर डॉल जिन्नी खूबसूरत होंदी ऐ, उन्नी गै खूबसूरती कन्नै एह् महिला सशक्तिकरण दी नमीं गाथा बी लिखा करदी ऐ। थंजावुर च महिलाएं दे आप सहायता समूह दे स्टोर ते कियोस्क बी खुʼल्ला करदे न। एह्दी वजह करी किन्ने गै गरीब परोआरें दी जिंदगी बदली गेई ऐ। नेह् कियोस्क ते स्टोरें दी सहायता कन्नै महिलां हून अपने उत्पाद गाहकें गी सिद्धे बेची सका करदियां न। इस पैह्ल गी थारगईकल कैविनई पोरुत्तकल विरप्पनई अंगाड़ी नांऽ दित्ता गेदा ऐ। खास गल्ल एह् ऐ जे इस पैह्ल कन्नै 22 आप सहायता समूह जुड़े दे न। तुसें गी बी एह् जानियै खरा लग्गोग जे महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप, महिला स्वयं सहायता समूह दे एह् स्टोर थंजावुर च बड़ी गै मुक्ख थाह्रें पर खुʼल्ले दे न। इंʼदी दिक्ख-रिक्ख दी पूरी जिम्मेदारी बी महिलां गै ठुआ करदियां न। एह् महिला आप सहायता समूह थंजावुर डॉल ते ब्रॉन्ज लैंप जनेह् जीआई उत्पाद दे अलावा खडौने, चटाई ते कृत्रिम गैह्ने बी बनांदे न। ऐसे स्टोर दी वजह करी जीआई उत्पाद दे कन्नै-कन्नै दस्तकारी दे उत्पादें दी बिक्री च बड़ी तेजी दिक्खने गी मिली ऐ। इस मुहिम दी वजह करी ना छड़ा कारीगरें गी बढ़ावा मिलेआ ऐ, सगुआं महिलाएं दी औंदन बधने कन्नै उंʼदा सशक्तिकरण बी होआ करदा ऐ। मेरी मन की बात दे श्रोताएं थमां बी एह् गुजारिश ऐ, तुस अपने इलाके च एह् पता लाओ जे केह्ड़े महिला आप सहायता समूह कम्म करा करदे न। उंʼदे उत्पादें दे बारे च बी तुस जानकारी जुटाओ ते मते कोला मता इʼनें उत्पादें गी इस्तेमाल च आह्नो। नेहा करियै तुस आप सहायता समूह दी औंदन बधाने च ते मदाद करगे गै, आत्मनिर्भर भारत अभियान गी बी रफ्तार देगे। साथियो, साढ़े देसै च केईं सारी भाशाएं, लिपियें ते बोलियें दा समृद्ध खजाना ऐ। बक्ख-बक्ख खेतरें च बक्खरा-बक्खरा पहनावा, खान-पान ते संस्कृति, एह् साढ़ी पन्छान ऐ। एह् डाइवर्सिटी, एह् बन्न-सबन्नता इक राष्ट्र दे रूपै च असेंगी मता सशक्त करदी ऐ ते इकजुट रखदी ऐ। एह्दे कन्नै गै जुड़ी दी इक बड़ी प्रेरणा देने आह्ली मिसाल ऐ इक धीऽ कल्पना दी, जिसी में तुंʼदे सभनें दे कन्नै सांझी करना चाह्न्नां। उंʼदा नांऽ कल्पना ऐ, पर उंʼदी कोशश 'एक भारत श्रेष्ठ भारत' दी सच्ची भावना कन्नै भरोची दी ऐ। दरअसल कल्पना ने हाल च गै कर्नाटका च अपना 10मीं दा इम्तिहान पास कीता ऐ, पर उंʼदी कामयाबी दी बड़ी खास गल्ल एह् ऐ जे कल्पना गी किश समें पैह्लें तगर कन्नड़ा भाशा गै नेईं औंदी ही। उʼनें ना छड़ा 3 म्हीनें च कन्नड़ा भाशा सिक्खी, सगुआं 92 नंबर बी आह्नियै दस्से। तुसें गी एह् जानियै हैरानगी होआʼरदी होग, पर एह् सच्च ऐ। उंʼदे बारे च होर बी केईं गल्लां ऐसियां न जेह्ड़ियां तुसें गी हैरान बी करङन ते प्रेरणा बी देङन। कल्पना मूल रूप कन्नै उत्तराखंड दे जोशीमठ दी रौह्ने आह्लियां न। ओह् पैह्ले टीबी थमां पीड़त रेहियां हियां ते जिसलै ओह् त्री क्लास च हियां, उसलै उंʼदी अक्खीं दी लोऽ बी चली गेई ही। पर आखदे न ना, "जहां चाह, वहां राह।" कल्पना बाद च मैसूरू दी रौह्ने आह्ली प्रोफेसर तारा मूर्ति हुंदे संपर्क च आई, जिʼनें ना छड़ा उʼनेंगी प्रोत्साहित कीता, सगुआं हर चाल्ली कन्नै उंʼदी मदाद बी कीती। अज्ज ओह् अपनी मेह्नत कन्नै असें सभनें लेई इक मिसाल बनी गेइयां न। में कल्पना गी उंʼदे हौसलें लेई बधाई दिन्ना। इस्सै चाल्ली साढ़े देसै च केईं ऐसे लोक बी हैन जेह्ड़े देसै दी भाशाई बन्न-सबन्नता गी मजबूत करने दा कम्म करा करदे न। नेह् गै इक साथी न पच्छम बंगाल च पुरुलिया दे श्रीपति टूडू जी। टूडू जी पुरुलिया दी सिद्धो कानो बिरसा यूनिवर्सिटी च संथाली भाशा दे प्रोफेसर न। उʼनें संथाली समाज लेई उंʼदी अपनी ओल चिकी लिपि च देसै दे संविधान दी कापी त्यार कीती ऐ। श्रीपति टूडू जी आखदे न जे साढ़ा संविधान साढ़े देसै दे हर इक बसनीक गी उंʼदे अधिकार ते जिम्मेदारियें दा एहसास करोआंदा ऐ। इस करियै हर इक बसनीक गी एह्दे कन्नै वाकफ होना जरूरी ऐ। इस करियै उʼनें संथाली समाज लेई उंʼदी अपनी लिपि च संविधान दी कापी त्यार करियै भेंट सौगात दे रूपै च दित्ती ऐ। में श्रीपति जी हुंदी इस सोच ते उंʼदे जतनें दी सराहना करना। एह् 'एक भारत श्रेष्ठ भारत' दी भावना दी जींदी-जागदी मिसाल ऐ। इस भावना गी अग्गें बधाने आह्ले नेह् केईं सारे जतनें दे बारे च तुसें गी 'एक भारत श्रेष्ठ भारत' दी वैबसाइट पर बी जानकारी मिलोग। इत्थें तुसें गी खान-पान, कला, संस्कृति, सैलसफा समेत ऐसे केईं विशें पर गतिविधियें दे बारे च पता लग्गोग। तुस इʼनें गतिविधियें च हिस्सा बी लेई सकदे ओ। एह्दे कन्नै तुसें गी अपने देसै दे बारे च जानकारी बी मिलोग ते तुस देसै दी बन्न-सबन्नता गी मसूस बी करगे। मेरे प्यारे देशवासियो, इस बेल्लै साढ़े देसै च उत्तराखंड दे चार धाम दी पवित्तर यात्रा चला करदी ऐ। चार धाम ते खास करियै केदारनाथ च हर दिन ज्हारें दी गिनतरी च शरधालु उत्थै पुज्जा करदे न। लोक अपनी चार धाम यात्रा दे सुखद अनुभव सांझे करा करदे न, पर में एह् बी दिक्खेआ जे शरधालु केदारनाथ च किश यात्रियें आसेआ फैलाई जा करदी गंदगी दी वजह करी बड़े दुखी बी हैन। सोशल मीडिया पर बी केईं लोकें अपनी गल्ल रक्खी ऐ। अस पवित्तर यात्रा पर जाचै ते उत्थै गंदगी दा ढेर होऐ, एह् ठीक नेईं। पर साथियो, इʼनें शकैतें बश्कार केईं खरी तस्वीरां बी दिक्खने गी मिला करदियां न। जित्थें श्रद्धा ऐ, उत्थें सृजन ते सकारात्मकता बी ऐ। केईं शरधालु ऐसे बी हैन जेह्ड़े बाबा केदार हुंदे धाम च दर्शन-पूजन दे कन्नै-कन्नै स्वच्छता दी साधना बी करा करदे न। कोई अपने ठैह्रने दी थाह्रै कश सफाई करा करदा ऐ, तां कोई यात्रा मार्ग थमां कूड़ा-कचरा साफ करा करदा ऐ। स्वच्छ भारत अभियान टीम कन्नै मिलियै केईं संस्थां ते स्वयंसेवी संगठन बी उत्थें कम्म करा करदे न। साथियो, साढ़े इत्थें जिʼयां तीर्थ यात्रा दा म्हत्तव होंदा ऐ, उʼआं गै तीर्थ सेवा दा बी म्हत्तव दस्सेआ गेआ ऐ। ते में ते एह् बी आखङ, तीर्थ सेवा दे बगैर तीर्थ यात्रा बी अधूरी ऐ। देवभूमि उत्तराखंड च नेह् किन्ने गै लोक न जेह्ड़े स्वच्छता ते सेवा दी साधना च लग्गे दे न। रुद्रप्रयाग दे रौह्ने आह्ले श्रीमान मनोज बैंजवाल जी हुंदे शा बी तुसें गी बड़ी प्रेरणा मिलग। मनोज जी होरें पिछले 25 बʼरें थमां पर्यावरण दी दिक्ख-रिक्ख दा बीड़ा चुक्कियै रक्खे दा ऐ। ओह् स्वच्छता दी म्हीम चलाने दे कन्नै गै पवित्तर थाह्रें गी प्लास्टिक मुक्त करने च बी जुटे दे रौंह्दे न। उत्थें गै गुप्तकाशी च रौह्ने आह्ले सुरेंद्र बगवाड़ी जी होरें बी स्वच्छता गी अपना जीवन मंत्र बनाई लैता ऐ। ओह् गुप्तकाशी च नियमित रूप कन्नै सफाई कार्यक्रम चलांदे न ते मिगी पता लग्गा ऐ जे इस अभियान दा नांऽ बी उʼनें 'मन की बात' रक्खी लैते दा ऐ। इस्सै चाल्ली देवर ग्रां दी चंपा देवी पिछले 3 बʼरें थमां अपने ग्रां दी महिलाएं गी कूड़ा प्रबंधन यानी वेस्ट मैनेजमेंट सखा करदियां न। चंपा जी होरें सैकड़े बूह्टे बी लाए न ते उʼनें अपनी मेहनत कन्नै इक हरा-भरा जंगल त्यार करी दित्ता ऐ। साथियो, नेह् गै लोकें दे जतनें कन्नै देवभूमि ते तीर्थें दी ओकड़ी दैवीय अनुभूति बनी दी ऐ जिसी अनुभव करने आस्तै अस उत्थै जन्ने आं। इस देवत्व ते आध्यात्मिकता गी बनाई रक्खने दी जिम्मेदारी साढ़ी बी ते ऐ। हुनै साढ़े देसै च चार धाम यात्रा दे कन्नो-कन्नी औने आह्ले समें च अमरनाथ यात्रा, पंढरपुर यात्रा ते जगन्नाथ यात्रा जनेही केईं यात्रां होंगन। सौन म्हीने च ते शायद हर ग्रां च कोई ना कोई मेला लगदा ऐ। साथियो, अस जित्थै कुदरै बी जाचै, इʼनें तीर्थ स्थानें दी गरिमा बनी दी रʼवै। पवित्रता, साफ-सफाई, इक पवित्र वातावरण, असें इसी कदें नेईं भुल्लना ऐ। उसी पक्क गै बनाई रक्खो ते इस करियै जरूरी ऐ जे अस स्वच्छता दे ध्येऽ गी चेता रखचै। किश दिन बाद गै 5 जून गी विश्व पर्यावरण दिवस दे रूपै च मनांदा ऐ। पर्यावरण गी लेइयै असेंगी अपने आले-दुआलै सकारात्मक अभियान चलाने लोड़चदे न ते एह् लगातार करने आह्ला कम्म ऐ। तुस इस बारी सभनें गी किट्ठे जोड़ियै स्वच्छता ते रुक्ख-बूह्टे लाने लेई किश कोशश पक्क गै करो। तुस आपूं बी बूह्टे लाओ ते दूएं गी बी प्रेरित करो। मेरे प्यारे देशवासियो, अगले म्हीने 21 जून गी अस अठमां अंतर्राश्ट्री योग दिवस मनाने आह्ले आं। इस बारी योग दिवस दा विशे ऐ 'योग फॉर ह्यूमैनिटी'। में तुसें सभनें गी योग दिवस गी बड़े गै जोश कन्नै मनाने दी गुजारिश करगा। हां, कोरोना कन्नै जुड़ी दियां सावधानियां बी बरतो। उʼआं, हून ते पूरी दुनिया च कोरोना गी लेइयै हालात पैह्ले थमां किश बेहतर लग्गा करदे न। मते शा मते वैक्सीनेशन कवरेज दी वजह करी हून लोक पैह्ले थमां केईं मता बाह्र बी निकला करदे न। इस करियै पूरी दुनिया च योग दिवस गी लेइयै बड़ी त्यारियां बी दिक्खने गी मिला करदियां न। कोरोना महामारी ने असें सभनें गी एह् एहसास बी करोआया ऐ जे साढ़े जीवन च सेह्त दा किन्ना बड्डा म्हत्तव ऐ ते योग एह्दे च किन्ना बड्डा माध्यम ऐ। लोक एह् मसूस कराʼरदे न जे योग कन्नै शरीरिक, आध्यात्मिक ते बौद्धिक कल्याण गी बी किन्ना बढ़ावा मिलदा ऐ। दुनिया दे अव्वल कारोबारियें थमां लेइयै फिल्म ते खेढ शख्सियतें तगर, विद्यार्थियें थमां लेइयै आम माह्नुएं तगर सब्भै योग गी अपने जीवन दा अनत्रुट्ट हिस्सा बना करदे न। मिगी पूरा विश्वास ऐ जे दुनिया भरै च योग दी बधदी लोकप्रियता गी दिक्खियै तुसें सभनें गी बड़ा खरा लगदा होग। साथियो, इस बारी देश-विदेश च योग दिवस पर होने आह्ली किश बड़ी इनोवेटिव मिसालें दे बारे च मिगी जानकारी मिली ऐ। इंʼदे चा इक ऐ गार्डियन रिंग। इक बड़ा गै अनोखा कार्यक्रम होग। एह्दे च मूवमेंट ऑफ सन दा जश्न मनाया जाग, यानी सूरज जिʼयां-जिʼयां यात्रा करोग, धरतै दे बक्ख-बक्ख हिस्सें थमां अस योग दे राहें ओह्दा सुआगत करगे। बक्ख-बक्ख मुल्खें च भारती मिशन उत्थें दे मकामी समें मताबक सूर्योदय दे बेल्लै योग कार्यक्रम आयोजित करङन। इक मुल्ख दे बाद दूए मुल्खै थमां कार्यक्रम शुरू होग। पूरब थमां पच्छम तगर लगातार यात्रा चलदी रौह्ग। फ्ही इʼयां गै एह् अग्गें बधदा रौह्ग। इʼनें कार्यक्रमें दी स्ट्रीमिंग बी इस्सै चाल्ली इक दे बाद इक जुड़दी जाग। यानी एह् इक चाल्ली दा रिले योग स्ट्रीमिंग कार्यक्रम होग। तुस बी इसी पक्क गै दिक्खेओ। साथियो, साढ़े देसै च इस बारी अमृत महोत्सव गी ध्यानै च रखदे होई देसै दियें 75 प्रमुख थाह्रें पर बी अंतर्राष्ट्री योग दिवस दा आयोजन होग। इस मौके उप्पर केईं संगठन ते देशवासी अपने-अपने स्तरै उप्पर अपने-अपने इलाके दी खास थाह्रें पर किश ना किश इनोवेटिव करने दी त्यारी करा करदे न। में तुंʼदे शा बी एह् गुजारिश करङ, इस बारी योग दिवस मनाने लेई तुस अपने शैह्र, कस्बे जां ग्रां दी कुसै ऐसी थाह्र गी चुनो जेह्ड़ी सभनें शा खास होऐ। एह् जगह कोई प्राचीन मंदर ते सैलसफा केंद्र होई सकदा ऐ, जां फ्ही कुसै मशहूर नदी, झील जां तलाऽ दा कंढा बी होई सकदा ऐ। एह्दे कन्नै योग दे कन्नो-कन्नी तुंʼदे इलाके दी पंछान बी बधोग ते सैलसफा गी बी बढ़ावा मिलोग। इस बेल्लै योग दिवस गी लेइयै 100 दिनें दा काउंटडाउन बी जारी ऐ, जां इʼयां आखचै जे निजी ते समाजी जतनें कन्नै जुड़े दे कार्यक्रम 3 म्हीने पैह्लें गै रंभ होई चुके दे न। जिʼयां जे दिल्ली च 100में दिन ते 75में दिन दे काउंटडाउन कार्यक्रम होए न, उत्थें असम दे शिवसागर च 50में ते हैदराबाद च 25में काउंटडाउन कार्यक्रम आयोजित कीते गे। में चांह्ग जे तुस बी अपने इत्थै हुनै थमां योग दिवस दियां त्यारियां शुरू करी देओ। मते शा मते लोकें कन्नै मिलो। हर कुसा गी योग दिवस दे कार्यक्रम च जुड़ने लेई गुजारिश करो, प्रेरित करो। मिगी पूरा भरोसा ऐ जे तुस सब्भै योग दिवस च बधी-चढ़ियै हिस्सा लैगे, कन्नै गै योग गी अपनी रोजमर्रा दी जिंदगी च बी अपनागे। साथियो, किश दिन पैह्ले में जापान गेआ हा। अपने केईं कार्यक्रमें बश्कार मिगी किश शानदार शख्सियतें कन्नै मलाटी दा मौका मिलेआ। में मन की बात च तुंʼदे कन्नै उंʼदे बारे च चर्चा करना चाह्न्नां। ओह् लोक है ते जापान दे न, पर भारत दे प्रति इंʼदे च गजब दा लगाव ते हिरख ऐ। इंʼदे चा इक न हिरोशी कोइके जी, जेह्ड़े इक मन्ने-परमन्ने दे आर्ट डायरेक्टर न। तुसें गी एह् जानियै बड़ी गै खुशी होग जे इʼनें महाभारत प्रोजेक्ट गी डायरेक्ट कीता ऐ। इस प्रोजेक्ट दी शुरुआत कंबोडिया च होई ही ते पिछले 9 बʼरें थमां एह् लगातार जारी ऐ। हिरोशी कोइके जी हर कम्म बड़े गै बक्ख तरीके कन्नै करदे न। ओह् हर बʼरे एशिया दे कुसै मुल्ख दी यात्रा करदे न ते उत्थें मकामी कलाकार ते संगीतकारें कन्नै महाभारत दे किश हिस्सें गी प्रस्तुत करदे न। इस प्रोजेक्ट दे राहें उʼनें भारत, कंबोडिया ते इंडोनेशिया समेत नौ मुल्खें च प्रोडक्शन कीते न ते स्टेज परफार्मेंस बी दित्ती ऐ। हिरोशी कोइके जी ओकड़े कलाकारें गी किट्ठे आह्नदे न जिंʼदी क्लासिकल ते रिवायती एशियाई परफार्मिंग आर्ट च बन्न-सबन्नता आह्ली पृष्ठभूमि रेही ऐ। इस वजह करी उंʼदे कम्मै च बन्न-सबन्ने रंग दिक्खने गी मिलदे न। इंडोनेशिया, थाईलैंड, मलेशिया ते जापान दे कलाकार जावा नृत्य, बाली नृत्य, थाई नृत्य दे राहें इसी होर आकर्शक बनाई दिंदे न। खास गल्ल एह् ऐ जे इंʼदे च हर इक कलाकार अपनी गै मातृभाशा च बोलदा ऐ ते कोरियोग्राफी बड़ी गै खूबसूरती कन्नै इस बन्न-सबन्नता गी प्रदर्शित करदी ऐ ते संगीत दी बन्न-सबन्नता इस प्रोडक्शन गी होर जीवंत बनाई दिंदी ऐ। उंʼदा मकसद इस गल्लै गी सामने आह्नना ऐ जे साढ़े समाज च बन्न-सबन्नता ते रली-मिलियै रौह्ने दा केह् म्हत्तव ऐ ते रमानदारी दा रूप असल च कनेहा होना लोड़चदा। इंʼदे अलावा में जापान च जेह्ड़े होर दʼऊं लोकें कन्नै मिलेआ, ओह् न आत्सुशी मात्सुओ जी ते केनजी योशी जी। एह् दौनें गै टीईएम प्रोडक्शन कंपनी कन्नै जुड़े दे न। इस कंपनी दा सरबंध रामायण दी उस जापानी एनिमेशन फिल्म कन्नै ऐ जेह्ड़ी 1993 च जारी होई ही। एह् प्रोजेक्ट जापान दे बड़े गै मशहूर फिल्म डायरेक्टर यूगो साको जी हुंदे कन्नै जुड़े दा हा। करीब 40 बʼरे पैह्ले 1983 च उʼनेंगी पैह्ली बारी रामायण दे बारे च पता लग्गा हा। रामायण उंʼदे दिलै गी छूही गेई, जेह्दे परैंत उʼनें इस पर गैह्राई कन्नै शोध शुरू करी दित्ता। इन्ना गै नेईं, उʼनें जापानी भाशा च रामायण दे 10 संस्करण पढ़ी दित्ते ते ओह् इन्ने पर गै नेईं रुके, ओह् इसी एनिमेशन पर बी तुआरना चांह्दे हे। एह्दे च भारती एनिमेटर्स ने बी उंʼदी बड़ी मदाद कीती। उʼनेंगी फिल्म च दस्से गेदे भारती रीति-रिवाजें ते परंपराएं दे बारे च मार्गदर्शित कीता गेआ। उʼनेंगी दस्सेआ गेआ जे भारत च लोक धोती किʼयां लांदे न, साड़ी किʼयां पांदे न, बाल किʼयां बनांदे न, बच्चे परोआरै अंदर इक-दुए दा मान-सम्मान किʼयां करदे न, शीरवाद दी परंपरा केह् होंदी ऐ, बडलै उट्ठियै अपने घरै दे जेह्ड़े बड्डे न उʼनेंगी प्रणाम करना, उंʼदे शीरवाद लैना, एह् सारी गल्लां। हून 30 बʼरें परैंत एह् एनिमेशन फिल्म परतियै 4G च रीमास्टर कीती जा करदी ऐ। इस प्रोजेक्ट दे तौले गै सबूरा होने दी मेद ऐ। साढ़े कोला ज्हारां किलोमीटर दूर जापान च बैठे दे लोक, जेह्ड़े ना साढ़ी भाशा जानदे न, जेह्ड़े ना साढ़ी परंपराएं दे बारे च उन्ना जानदे न, उंʼदा साढ़ी संस्कृति लेई समर्पण, एह् श्रद्धा, एह् सम्मान बड़ा गै सराह्ने जोग ऐ। कुʼन हिंदुस्तानी एह्दे पर गर्व नेईं करोग? मेरे प्यारे देशवासियो, स्व थमां उप्पर उट्ठियै समाज दी सेवा दा मंत्र, सेल्फ फॉर सोसाइटी दा मंत्र साढ़े संस्कारें दा हिस्सा ऐ। साढ़े देसै च अनगिनत लोक इस मंत्र गी अपने जीवन दा धैया बनाइयै बैठे दे न। मिगी आंध्र प्रदेश च मरकापुरम च रौह्ने आह्ले इक साथी राम भूपाल रेड्डी जी हुंदे बारे च जानकारी मिली। तुस जानियै हैरान रेही जागे जे राम भूपाल रेड्डी जी होरें रिटायरमेंट दे बाद मिलने आह्ली अपनी सारी कमाई धियें दी शिक्षा लेई दान करी दित्ती ऐ। उʼनें करीब-करीब 100 धियें लेई सुकन्या समृद्धि योजना तैह्त खाते खुलवाए ते उंʼदे च अपने 25 लक्ख थमां मते रपेऽ जमा करवाई दित्ते। नेही गै सेवा दी इक होर मिसाल यूपी च आगरा दे कचौरा ग्रां दी। केईं बʼरें थमां इस ग्रां च मिट्ठे पानी दी किल्लत ही। इस बश्कार ग्रां दे इक करसान कुंवर सिंह गी ग्रां थमां 6-7 किलोमीटर दूर अपने खेतरै च मिट्ठा पानी मिली गेआ। एह् उंʼदे लेई बड़ी खुशी दी गल्ल ही। उʼनें सोचेआ, की नेईं इस पानी कन्नै बाकी सभनें ग्रां आह्लें दी बी सेवा कीती जा। पर खेतरै थमां ग्रां तगर पानी लेई जाने आस्तै 30-32 लक्ख रपेऽ लोड़चदे हे। किश समें परैंत कुंवर सिंह हुंदे लौह्के भ्राऽ शाम सिंह फौज थमां रिटायर होइयै ग्रां आए तां उʼनेंगी एह् गल्ल पता लग्गी। उʼनें रिटायरमेंट पर मिली दी अपनी सारी धनराशि इस कम्मै लेई सौंपी दित्ती ते खेतर थमां ग्रां तगर पाइपलाइन बछाइयै ग्रां आह्लें लेई मिट्ठा पानी पजाया। जेकर लगन होऐ, अपनी जिम्मेदारियें दे प्रति गंभीरता होऐ, तां इक व्यक्ति बी किʼयां पूरे समाज दा भविक्ख बदली सकदा ऐ, एह् कोशिश एह्दी बड्डी प्रेरणा ऐ। अस जिम्मेदारी दी बत्तै पर टुरदे होई गै समाज गी सशक्त करी सकने आं, देसै गी सशक्त करी सकने आं। आजादी दे इस अमृत महोत्सव च इʼयै साढ़ा संकल्प होना चाहिदा ते इʼयै साढ़ी साधना बी होनी चाहिदी ते जेह्दा इक गै रस्ता ऐ, कर्तव्य, कर्तव्य ते कर्तव्य। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज मन की बात च असें समाज कन्नै जुड़े दे केईं म्हत्तवपूर्ण विशें पर चर्चा कीती। तुस सब्भै बक्ख-बक्ख विशें कन्नै जुड़े दे म्हत्तवपूर्ण सुझाऽ मिगी भेजदे ओ ते उंʼदी गै बिनाऽ उप्पर साढ़ी चर्चा अग्गें बधदी ऐ। मन की बात दे अगले संस्करण लेई अपने सुझाऽ भेजना बी नेईं भुल्लेओ। इस बेल्ले आजादी दे अमृत महोत्सव कन्नै जुड़े दे जेह्ड़े कार्यक्रम चला करदे न, जेह्ड़े आयोजन च तुस शामल होआ करदे ओ, उंʼदे बारे च बी मिगी पक्क गै दस्सेओ। नमो ऐप ते माई गॉव पर मिगी तुंʼदे सुझाएं दा इंतजार रौह्ग। अगली बारी अस इक बारी फ्ही मिलगे, फ्ही देशवासियें कन्नै जुड़े दे नेह् गै विशें पर गल्लां करगे। तुस अपना ख्याल रक्खो ते अपने आले-दुआलै सभनें जीएं-जैंतुएं दा बी ख्याल रक्खो। गर्मियें दे इस मौसम च तुस पशु-पक्षियें लेई रुट्टी-पानी देने दी अपनी मनुक्खी जिम्मेदारी बी निभांदे रʼवो। एह् जरूर चेता रक्खेओ। तदूं तक्कर लेई मता-मता धन्नवाद।